Nndyooꞌ quiiꞌ tsjoom Belén tomꞌaⁿ mindyeeñe nnꞌaⁿ na tityuaatsjomñe naquiiꞌ jndeii na cotixeeꞌeⁿ caluaꞌ jneiⁿꞌeⁿ. Majndeito tinquiooꞌñe cwii nquilei na mꞌaaⁿ cwentaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ndoꞌ na caxuee na tseixuaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom tincwii cwaꞌ, mbaniocheⁿ nquiaꞌeⁿ. Ndoꞌ jndeii ñoom nquiaaꞌeⁿ sꞌaa. Xa joꞌ nquileꞌñeeⁿ tso nom ndeeꞌe: Tiꞌlueeꞌ naꞌ tyꞌue nu, nquie ñꞌoom ya na ja ndyoñꞌo̱o̱ⁿ, nnquiaaꞌ na ncjo nꞌom chaꞌtso nnꞌaⁿ. Jeꞌ jnda̱ tuiiñe cwii tsꞌaⁿ naquiiꞌ tsjoomꞌ David na nncwjiꞌtꞌuaaⁿꞌñe nnꞌaⁿ, ndoꞌ conuiiñe Ta na matseintjoom. Ndoꞌ ꞌnaⁿ na nntyꞌiaaꞌoꞌ na nnda̱a̱ nntiꞌnaⁿꞌoꞌ juu, nniuꞌoꞌ cwii ꞌndaa isꞌa na chiꞌtyjooñe liaa, mpaa na toꞌ cocwaꞌ quiooꞌ jnda̱. Xjeⁿꞌñeeⁿ majndeito tinquio cwintuaaⁿꞌñe nquile na jñoom nquileꞌñeeⁿ, na jnaⁿꞌeⁿ nacjooꞌ tsjo̱ꞌluee, ndoꞌ chaꞌtsoñe conaꞌtꞌuaaⁿꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom na condueeꞌ: Tseitꞌuaaⁿꞌñenaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nacjooꞌ tsjo̱ꞌluee. Cꞌoom na bacheⁿ nnom tyuaa cwentaa nnꞌaⁿ na conꞌa na ꞌluee tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom.